Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye kɛmba Rubin TV nɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ ji nɔ ni nyɛkwɛɔ nɛɛ. Atsɛɔ mi Jagbele Jagbabu. Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ, yoo he falefale wiemɔ mli wɔyɔɔ. Kɛ akɛɛ yoo falefale lɛ, efeɔ mi akɛ falefale feemɔ, mɛi pii le akɛ atale loo mama. Jeee no ji falefale feemɔ. Falefale feemɔ, mɔ ko yɛ ni be ni ebaate shi kɛjɛ etsu mli bebeebe lɛ, esaaa etsu mli po dani ebaaba agbo naa. Mɔ ko lɛ hu yɛ kɛ ete shi lɛ, gbɛ nɔ ni ebaatsɔ lɛ ejue dani ebaasaa shia. Dabi. Falefale feemɔ, edamɔ nibii babaoo nɔ. Obaana mɛi komɛi, kɛ amɛya ni amɛaaju amɛhe lɛ, kɛ ona nu ni ekɛya ni ekɛaaju ehe lɛ, obaabi akɛ nu nɛɛ ni ekɛaaju ehe lɛ, ehiɛ ekɛbaaju ehe, ehiɛ taflatsɛ ekɛbaafɔ ehe. Dabi. Ejaakɛ gbɛ falefale feemɔ, yoo, ote shi, ofɔ ohiɛ, oshɔ odaaŋ, obɛɛ tsu mli, osaa tsu mli, kɛba gbɛ agbo naa, oju ohe, bo diɛŋtsɛ oye naa ekpakpa ko, aloo bo diɛŋtsɛ owo atale, owo oŋa shi spray kɛ nii, bo diɛŋtsɛ bo yoo lɛ kɛ ohiɛ bebeebe lɛ, ona akɛ osusuma ni yɔɔ osɛɛ lɛ falefale ni. Mɛi komɛi baate shi, ni kɛ ote shi po ni obɛɛ tsu mli po, esaaa etsu mli. Otee ehe ni eyɔɔ, ni ji kpatashi po, akɔnɔ bɛ jɛi. Eju ehe, ni ona akɛ mɛnɛ, taflatsɛ ewo ehe nu ni eba. Onaaa lɛ akɛ mɔ ko ni eyɛ falefale. Dabi. Falefale damɔ nibii pii nɔ. Yoo, kɛ ohe tse lɛ, ana yɔɔ falefale mli, obaabi akɛ mɛni ji falefale. Oŋa shi etsa. Taflatsɛ esa ni onyɛ ni oshɛ oŋa shi. He ni ole ni tsɔi yɔɔ. Bo diɛŋtsɛ oshɛ owa naa ni ojie owa naa, aloo okwɛ ni esa ni osaa owa naa, osaa owa naa. Bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ he ni esa ni osaa, yoo gbɔmɔtso ni efee akɔnɔ, osaa. Oyitsɔi nɛɛ, ofee lɛ fine, be fɛɛ be nɛɛ, ofalefale lɛ eka faŋŋ. Ee, Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ, enikasemɔ eko nɛ. Yoo he atse, ni akɔnɔ aba yoo he, ejaakɛ yoo ŋɔɔ, wɔbaanu he ko. Ee, Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ. Wɔtee wɔba ekoŋŋ. Mɛi ni esaa he nɛɛ, Royal Beauty Cosmetics and Fashion. Amɛji mɛi ni amɛsaa he nɛɛ. Kɛji owo Ga, nɔ fɛɛ nɔ ni ofee, kɛ ofɔ nine ni otsɛ amɛ, amɛkaaa shi kwraa, amɛbaaba, ni amɛbaafee nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ fɛo, ni eyɛ fine, eha bo, bo hu omli baashɛ ohe. Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ, no mli wɔyɔɔ, wɔtee wɔba. Obaabi akɛ, kɛ akɛɛ hetsemɔ, jeee atale, jeee mama, jeee slit, jeee kaba. Mɛni ji yoo hetsemɔ? Ogbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ ni oyɛ, esa ni ogbɔmɔtso lɛ he atse. Mɛi komɛi baawo nu kɛ gro kɛya ejue, eyaaju ehe. Kɛ etee nɔ, eye 5 minutes nɔ, ejue eba. Mɛni obaafee yɛ ejue lɛ? Akɛ otee akɛ oyaaju ohe. Hewɔ nu lɛ ni okɛtee, mɛni okɛaafee? Jeee nu ko hu ni fa. Oye ya west ko hu oje kpo oba. Dabi. O expect akɛ nɛɛ nu anɔ emli shɛ? Dabi. Akɛɛ hetsemɔ, bo diɛŋtsɛ kɛ nu aya hejue lɛ, yaaju ohe. Ni bo diɛŋtsɛ okoto shi, kotomɔ shi akɛ yoo. Ni oje gbɛ ofɔ ohe, ana ohe atse. Ni bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ ni oŋa shi, kɛ bo diɛŋtsɛ ohe ni esa ni tsɔi yɔɔ, esa ni ojie. Jiemɔ nakai tsɔi fɛɛ wɔshishi wɔye diɛŋtsɛ. Kɛji tsɔi yɛ oshishi, kɛ ni oju ohe, ni ole ohe fɔmɔ, ni la tsa miitsa bo, kɛ oye eha scent baa bo yoo ohe. Hewɔ akɔnɔ ni ji akɔnɔ, eko baaha ni. Wɔteŋ mɛi komɛi kɛ ate shi lɛ, akɛɛ akɛ tsofa gbaa, akɛ tsofa gbaa. Akɛ akɔnɔ neat, ni ji akɔnɔ falefale, no akɛgbaa. Bo yoo ote shi, oshɛ oŋa shi, oshɛ oshi. Taflatsɛ, okoto shi, oyaju ohe, kotomɔ shi, mɛi komɛi baadamɔ shi, kɛkɛ ayɛ nu, kɛkɛ akɛɛ akɛmiifɔ he. Dabi, dabi. Jeee falefale ni. Kotomɔ shi ni bo diɛŋtsɛ, nɔ ni sa ni ofɔ, fɔ fɛɛ falefale, otsi oshwie. Ejaakɛ akɛɛ akɛ yoo hetsemɔ, kɛjɛ leebi kɛyashi shwane kɛshi gbɛkɛ. Taflatsɛ, oshamɔ, oya niiamli, ekolɛ otee niiamli, ekolɛ hu oshamɔ. Ni je ana pɛ, oju ohe, opɔnte diɛŋtsɛ ofɔ he, okoto shi ofɔ he. Bo diɛŋtsɛ hii pii yɛ kɛ amɛkɛ yoo bɛ tee sɛɛ mli lɛ. Ete shi nɔ ni ebaaba lɛ akɛ ekɛ bo yaana nɔ ko feemɔ, dabi. Bɔ ni ebaatsɔ, bɔ ni ekɛ bo baashwɛ, kwɛ mɛi komɛi po lɛ, taflatsɛ, amɛlilɛi nɛɛ, etee yoo toi mli. Ekɛ bo miishwɛ, oŋa shi nɛɛ po diɛŋtsɛ mɔ ko yɛ po ni ebaawo elilɛi nɛɛ, elilɛi nyiɛ ofɔfɔ teŋ kɛyagbe. Ni oyaju ohe, ni ofɔfɔ shishi fɛɛ wo muji. Ni onyɛ owole fɔfɔ nɔ, ni oshɛ fɔfɔ shishi. Fɔfɔ diɛŋtsɛ obaashɛ shishi. Fɔfɔ diɛŋtsɛ, awoɔ fɔfɔ shishi Korle Bu powder fɛɛ fine. Nɔ ni kɛ bo diɛŋtsɛ ni oka shi, ni nuu lɛ diɛŋtsɛ ni eju ehe, ni ebabu bo yoo lɛ nɔ yɛ saatso nɔ akɛ ekɛ bo miishwɛ lɛ, kwɛ, ebaasisa etsi ni ebaabɔ otɔ. Shi be ni nuu baagba fo akɛ eba ni ekɛ eŋa abashwɛ, ni eba omasɛi yɛ saatso nɔ, kɛ owo oŋa shi nɔ bebeebe lɛ, etsi nuu lɛ kɛmiiya sɛɛ. Egbako ehiɛ mɔ, ewoko lɛ etsɛko fɔ, shi nuu lɛ diɛŋtsɛ ro, eyagbe shikpɔŋ. Ejaakɛ scent ni enuɔ yɛ bo yoo lɛ, kɛjɛ ofɔfɔ shishi kɛyagbe oŋa shi kɛba oshishi lɛ, etsɛ bo yoo lɛ mass. Ana akɔnɔ abɔ ohe. Hii babaoo yɛ. Pii ji mɛi ni lɛ hu kɛ amɛkɛ bo yoo bɛ tee sɛɛ mli lɛ, esumɔɔ akɛ ekɛ bo shwɛmɔ. Ekɛ bo yoo lɛ baashwɛ aloo taflatsɛ. Taflatsɛ, ebaasumɔ akɛ ekɛ elilɛi awo ohe. Ni eye, ni ete shi kɛjɛ leebi, ni ojuko ohe. Ni gbɛkɛ diɛŋtsɛ kɛ oto oyaju ohe lɛ, odamɔ shi tamɔ statue. Kɛ oyɛ nu lɛ, kɛkɛ poa, kɛ oyɛ nu lɛ, kɛkɛ poa, okoto shi. Ni okɛbaafɔ ohe. Ni o-expect akɛ gbɛkɛ, kɛji nuu lɛ te shi, ni eba omasɛi, ewo elilɛi, ni ekɛwo ohe, ni ekɛtiti fe taflatsɛ, dabi. Enɛ etsɔɔɔ yoo hesaamɔ, enɛ etsɔɔɔ akɔnɔ. Enɛ haaa bo yoo ohe atse. Bo yoo ehaa ni ogbɔmɔtso atse. Ogbɔmɔtso lɛ, wɔgbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ ewoɔ muji. Wɔ, ogbɔmɔtso kɛ okpa mu kɛyi shi ahu lɛ, wɔgbɔmɔtso lɛ ewoɔ muji. Hewɔ kɛ oto he ni oyaju ohe lɛ, wɔtoi asɛɛ, toi, otoi sɛɛ diɛŋtsɛ, bo yoo kɛ oye diɛŋtsɛ, otoi sɛɛ nɛɛ obaana, be fɛɛ be nɛɛ esa ni oshɛ otoi sɛɛ, oshɛ otoi sɛɛ kɛ ni otoi nɛɛ, ojie otoi mli, be fɛɛ be nɛɛ tsɔmɔ wɔbaabi atɛŋ po diɛŋtsɛ, esa ni nɔ fɛɛ nɔ afee ya ya ya. Obaabɛ tɛ ejwa kɛ oyaju ohe nɛɛ. Onane tsitsi nɛɛ diɛŋtsɛ, okɛ bo nane tsitsi nɛɛ fɛɛ baashɔ shi. Wɔyɛ nii nɛɛ ko ni wɔkɛshaa. Bo diɛŋtsɛ kɛ osha ni odamɔ shi obaana akɛ muji ni ji shia teŋ muji, eyɛ nane tsitsi nɛɛ. Hewɔ kɛ bo diɛŋtsɛ oje gbɛ osha fɛɛ ya ya ya, ni bo diɛŋtsɛ ni oka shi lɛ, obaana akɛ yes, ogbɔmɔtso lɛ, soro he ni ejɛ, ni soro bɔ ni eka shi eha. Shi kɛ muji lɛ hu yɛ he lɛ, gbɔmɔtso lɛ etsiɔ. Obaana akɛ kɛkɛ etsi tamɔ abele kɛ kotoku. Ejaakɛ muji lɛ fɛɛ kpɛlɛ. Dabi, jiemɔ muji lɛ yɛ mli otsɔ ofɔ. Ni ohã ogbɔmɔtso afee falefale. Enɛ ji falefale. Jeee mama, ni jeee skirt, ni jeee atade style agbo agbo lɛ, ni jeee jeans lɛ ni awoɔ. Dabi, enɛ atsɔɔ. Wɔyei, wɔhe nibii fa. Jeee anibii fa lɛɛlɛŋ. Lɛɛlɛŋ, Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ. Ni ji yoo falefale. Jeee wɔyei komɛi wɔtsua sɛɛ yaa yoo diɛŋtsɛ ni ji yoo lɛ. Kɛ oyɛ, kɛ okɛɛ ojuɔ ohe kwraa lɛ, esa ni onyɛ oju ohe shii enyɔ. Mɔ ko yɛ ni ejuɔ ehe shii etɛ. Mɔ ko yɛ ni etee tsua sɛɛ. Taflatsɛ. Tsua sɛɛ yaa ni mɛi komɛi bleed-ɔ. Mɛi komɛi lɛ hu yɛ ni amɛbleeding tsɔ. Kɛji otee tsu asɛɛ, oju ohe leebi. Shwane, oju ohe. Gbɛkɛ, oju ohe. Mɔ ko yɛ ni ekolɛ ewo mli lɛ, esumɔɔ akɛ esa ni ejale ehe. Enɛɛmɛi fɛɛ falefale ni. Mɔ ko yɛ ni kɛjɛ leebi, taflatsɛ, etee tsu asɛɛ. Ejuuu ehe kɛjɛ leebi aahu kɛyata gbɛkɛ. Gbɛkɛ kɛ etee, ni ebɛ tee eju ehe ni eyaju ehe yɛ nu ni ekɛju ehe po. Kɔkɔ obaabi akɛ, enyiɛ ekɛju ehe, ni enyiɛ ekɛfɔ eya ni ehe. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ enɛ. Enɛ ji yoo hetsemɔ? Aloo enɛ tsɔɔ mi akɛ ofalefale yɔɔ he? Dabi. Otee tsu asɛɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni be fɛɛ be nɛɛ, ana akɛ falefale lɛ ni yɔɔ he lɛ, ehe tse. Hewɔ otee tsu asɛɛ, oju ohe leebi. Shwane, ona akɛ obleeding, oju ohe. Gbɛkɛ naashi lɛ, oju ohe. Ekolɛ owo mli. Ni ofeel akɛ oju ohe lɛ, obaanyɛ owo. Ofeel akɛ oju ohe lɛ, taflatsɛ, owo mli lɛ, oju ohe. Obaana akɛ shi otee tsu asɛɛ po, no shi ko kɛ owu masɛi po, enuuu he po akɛ otee tsu asɛɛ. No po diɛŋtsɛ po lɛ, esumɔɔ akɛ etsi ebɛŋkɛ bo, ejaakɛ mɛni, akɔnɔ yɔɔ he. Shi kɛ oju ohe gbi kome, ni okɛhi lɛ, ohe oyeɔ akɛ shi kome lɛ bɔ ni oju ohe kɛjɛ leebi aahu ni kɛyata gbɛkɛ, kɛ obaakã shi lɛ, nuu abɛŋkɛ bo. Dabi. Enɛ tsɔɔ yoo hetsemɔ. Nyɛhaa wɔhe atse aa. Yoo, ha ni ohe atse. Otoi mli nɛɛ, wɔtoi mli diɛŋtsɛ ni onaa nɛɛ, wɔtoi mli woɔ muji. Kɛ etsɛ aahu, ojie otoi mli. Bo diɛŋtsɛ obaana akɛ kɛ ojie otoi mli lɛ, muji yɔɔ otoi mli. Hewɔ otoi mli lɛ, be fɛɛ be nɛɛ ni obaajie lɛ, jeee toi lɛ mli pɛ. Shi toi lɛ naabu lɛ biɛ nɛɛ diɛŋtsɛ, okɛ nii nɛɛ baajie lɛ fɛɛ, yiwaso nɛɛ baajie otoi mli nɛɛ fɛɛ falefale. Fine. Ojie owu anaa. Bo diɛŋtsɛ ofo oyitsɔi. Oyitsɔi ko obaaku oku. Oju ohe owo mli mu fine. Oshwa. Naa, wɔfɔfɔ shishi nɛɛ ni onaa fɛɛ woɔ muji. Wɔfɔfɔ shishi fɛɛ woɔ muji. Taflatsɛ, tsutsu blema, wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi, amɛkɛɛ nu ha ni ta kutsa, kɛ ata aahu lɛ, akɛfeɔ nii nɛɛ ni akɛshaa. Wɔbaabi anaa akɛ gbekɛ ni aju ha lɛ, atsuɔ eko. Akɛbaasha gbekɛ nɛɛ ehɛ kɛ shinɔ nɛɛ fɛɛ, akɛbaasha mli. Onukpai lɛ ni amɛdara, amɛkɛshaa amɛfɔfɔ shishi kɛ amɛnibii fɛɛ fine. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ ebɛ lɛ nakai. Hewɔ ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ ni ebɛ lɛ nakai lɛ, bo diɛŋtsɛ okɔnɔ kɛ onunyam baa ni ofalefale baaba ogbɔmɔtso lɛ. Esa akɛ ona dekã oha ogbɔmɔtso lɛ. Ogbɔmɔtso lɛ ji bo diɛŋtsɛ opride. Hewɔ clean-mɔ ogbɔmɔtso lɛ, ni ogbɔmɔtso afee akɔnɔ. Ŋmɛnɛ wɔwiemɔ nɛɛ, ni ji Saa Mli Dɔkɔdɔkɔ nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔkɛbaawa biɛ. Kɛyashi ŋmɛnɛ otsi lɛ, nyɛbaa, wɔbaatsa nɔ ekoŋŋ. Mɛi ni saa he nɛɛ ji Royal Beauty Cosmetics and Fashion. Amɛji mɛi ni amɛsaa he nɛɛ. Kɛji owo Ga, nɔ fɛɛ nɔ ni ofee, kɛ ofɔ nine ni otsa amɛ, amɛkãaa shi kwraa, amɛbaaba, ni amɛbaafee nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ fɛo, ni eyɛ fine, eha bo, bo hu omli baashɛ ohe. Bɛ biɛ ji he ni wɔkɛ nyɛ baawa. Mijagbele ja agba bo. Kɛ ŋmɛnɛ otsi lɛ, Saa Mli Dɔkɔɔ ŋmɛnɛ otsi lɛ, wɔbaawie nuu hu nɔ. Hewɔ wɔbaakpe, Saa Mli Dɔkɔɔ.